མཁའ་མཉམ་འགྲོ་ལ་མཁྱེན་བརྩེ་རབ་དགོངས་ནས། གྲངས་མེད་གསུམ་དུ་ཚོགས་གཉིས་རབ་རྫོགས་ཤིང་། སྟོང་གསུམ་མི་མཇེད་ཞིང་གི་དཔལ་གྱུར་པ། འདྲེན་མཆོག་ཤཱཀྱའི་ཏོག་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ། བརྩེ་ལྡན་ཁྱེད་ཀྱིས་མཁྱེན་རབ་འོད་ཟེར་གྱིས། བདག་བློའི་གཏི་མུག་མུན་པ་རབ་བསལ་ནས། བཀའ་དང་བསྟན་བཅོས་གཞུང་ལུགས་རྟོགས་པ་ཡིས། བློ་གྲོས་སྤོབས་པའི་སྣང་བ་སྩལ་དུ་གསོལ། སོང་པ་སང་ན་ད་དེ་རིང་དེ་ནེ་ང་དང་ཞག་མ་ཁ་ཅིག་ན་ཕར་ལ་དེ་ནེ་སངས་རྒྱས་སི་དེ་ནེ་མཛད་པ་རྣམ་ཐར་རི་སྐོར་ལ་དེ་ནེ་ཞུན་ཅིག་དང་ཡོངས་ཏེ་ནོག། སོང་པ་སང་ན་ད་སངས་རྒྱས་སི་མཛད་པ་རྣམ་ཐར་རི་སྐོར་ལ་ང་དང་ཞུ་ཡན་པོ་ཅིག། དཔལ་མགོན་འཕགས་པ་ཀླུ་སྒྲུབ་ཀྱིས་དེ་ནེ་ཐབས་མཁས་ཐུགས་རྗེ་མ་ཟེར་ཁན་དེ་ནེ་ཕྱག་དཔེ་ཞིག་རྩོམ་མ་མཛད་དེ་ཏེ་ནོག། ཏེ་ཡོ་ཁྱེར་ཏེ་ནང་ད་མདོར་བསྡུ་ན་སངས་རྒྱས་སི་དེ་ནེ་མཛད་པ་12ལ་བསྟོད་པའི་བསྟོད་པ་ནོག་ཧ་ལེ། ད་ང་དང་འོ་དེ་ན་དཔལ་མགོན་འཕགས་པ་ཀླུ་སྒྲུབ་ཀྱིས་མཛད་པའི་དེ་ནེ་ཐབས་མཁས་ཐུགས་རྗེ་མ་དེ་ནེ་རྩ་བ་ལ་བོར་ཏེ་འོ་དོ་ན་འགྲེལ་བཤད་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ནང་མཛད་པ་12སི་སྐོར་ལ་ང་དང་ད་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་ཞུན་ཅིག་དང་ཡོངས་ཏེ་ནོག། སོང་པ་སང་ན་ད་ཐབས་མཁས་ཐུགས་རྗེ་མའི་ནང་ང་དེ་ནེ་དེ་རིང་ང་དང་ཅི་གསུངས་ཏེ་འདུག་ཞུ་ན། ལྷ་རྣམས་དོན་མཛད་འདུལ་བའི་དུས་མཁྱེན་ནས། ལྷ་ལ་བབས་ན་གླང་ཆེན་ལྟར་གཤེགས་ཏེ། རིགས་ལ་གཟིགས་ན་ལྷ་མོར་སྒྱུ་འཕྲུལ་གྱིས། ལྷུམས་སུ་ཞུགས་པར་མཛད་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ་གསུངས་ཏེ་འདུག་ཧ་ལེ། འོ་ད་སོང་པ་སང་ན་ད་དེ་ནང་ང་ཁྱེར་ཏེ་ན་ད་མཛད་པ་12སི་ནང་ང་མཛད་པ་དང་པོ་ཙོགས་པོ་ད་ང་དང་མཛད་པ་12གྲངས་ཀ་རྒྱབ་དང་པོ་ལ་ཡང་ཁག་མི་འདྲ་བ་ཡོང་འདུག། ཨིན་ན་ཡང་ད་ང་དང་དག་ས་མཛད་པ་12ཟེར་པོ་ཅིག་དང་པོ་དེ་ནེ་ལྷ་ལ་བབས་པའི་མཛད་པ་ཟེར་ཁན་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་འོ་དེ་ཀ་ན་ཞུས་ཏེ་ཡོང་ཅ་རོག་ཧ་ལེ། མདོར་བསྡུ་ན་དགའ་ལྡན་ལྷ་ནས་འཕོ་བའི་མཛད་པ་ཟེར་ཁན་པོའི་ཀ་ན་ང་དང་ཞུས་ཏེ་ཡོང་ཅ་རོག། ད་དང་ང་དང་ཤོ་ལོ་ཀ་དེ་ནེ་གཉིས་པའི་ནང་ང་ཁྱེར་ཏེ་ནང་དང་པོ་བྱང་ཆུབ་མཆོག་ཏུ་ཐུགས་ག་ཟུག་གི་བསྐྱེད་ཟེར་ཁན་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ནང་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་སྔོན་དེ་ནེ་བསྐལ་པ་གྲངས་མེད་པ་མང་པོའི་སྔ་རོལ་ན་གོ་མ་རང་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ག་ཟུག་གི་བསྐྱེད་ད་མཛད་ཀྱག་ཟེར་ཁན་པོ་དེའི་སྐོར་ལ་ང་དང་མདང་སྔན་མའི་ཀ་ན་ཞུན་ཅིག་ཡོངས་ཏེ་ནོག། ད་དེ་རིང་ངི་དེ་ནེ་དགའ་ལྡན་ལྷ་ནས་འཕོ་བའི་མཛད་པ་ཟེར་ཁན་པོ་ཅིག་དག་ས་རྩ་བའི་ནང་གསུངས་ཏེ་འདུག་ཧ་ལེ། ད་དེ་ཚང་མ་མ་མཁྱེན་ན་སང་སྔན་ལ་ང་དང་དེ་ནེ་ཁྱེར་ཏེ་ནང་མཛད་པ་12པོ་གོ་མའི་ཀ་ཁྱེར་ཏེ་ནང་གྲངས་ཀ་རྒྱབ་ཅེས་པོ་མཁྱེན་དགོས་ཤེས་པོ་མ་ཚང་མ་སང་ཁག་ཅན་ཆ་ནོག་ཧ་ལེ། མཛད་པ་12ཅི་ཅི་ནོག་ཟེར་ཁན་པོ་ཅིག་ད་ཨིན་ན་ཟུག་གི་སངས་རྒྱས་སི་མཛད་པ་ལ་མདང་ན་ཞུ་ཁན་ཙོགས་ལ་མཛད་པ་བརྒྱ་ཕྲག་སྟོང་ཕྲག་འབུམ་ཕྲག་མང་པོ་ཡོད་ཀྱག། ང་དང་གྲངས་ཀ་རྒྱབ་སྟེ་ལང་ང་དང་གྲངས་ཀ་རྒྱབ་ཉན་ཆ་ཞིག་ཡོད་མེད་ཀྱག། ད་མེད་ན་ཡང་ད་ང་དང་གདུལ་བྱ་རྣམས་ལ་དད་པའི་ས་བོན་དུ་གྱུར་ཅེས། ཚོགས་བསོད་ནམས་བསགས་ཅས་སི་རྟེན་དུ་གྱུར་ཅེས། འོ་ད་དེ་ཟུག་གི་དེ་ནེ་ཐབས་དེ་ནེ་ཁྱད་པར་ཅན་ཅིག་གཟིགས་ཏེ་སངས་རྒྱས་སི་མཛད་པ་ལ་ཕྱོགས་བསྡོམས་བཏང་ན་མཛད་པ་12སི་ནང་ང་མཛད་ཀྱག་ཟེར་ཁན་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ང་དང་དེ་ནེ་བོད་གངས་ཅན་གྱི་ལྗོངས་གཙོས་པའི་ཧི་མ་ལ་ཡའི་རི་ལྗོངས་སི་དེ་ནེ་ནང་པ་ཚང་མ་སང་དེ་ནེ་ཀ་ན་ཞལ་ཁ་ལེན་མཛད་ད་ནོག། དེ་ན་ཙོགས་ལ་དེ་ནེ་ང་དང་རྒྱ་གར་རི་ནང་པ་ཚང་མའི་སང་བར་མ་ཤྲི་ལང་ཀ་ང་དང་ཐའི་ལེན་ཁོང་ཚང་མའི་སང་མཛད་པ་12པོ་མང་ཆེ་ང་དང་ཙོགས་ཙོགས་ཤིག་ཁ་ལེན་མཛད་ད་ནོག་ཧ་ལེ། ད་སོང་པ་སང་ན་འོ་ན་མཛད་པ་12པོ་དེ་ནེ་ང་དང་ཅི་ནོག་ཞུན་ཅིག་ཡོང་ཁན་པོ་ཅིག་དགའ་ལྡན་ལྷ་ནས་འཕོ་བའི་མཛད་པ་ཟེར་ཁན་པོ་མཛད་པ་དང་པོ་ནང་ང་གྲངས་ཀ་རྒྱབ་པ་ནོག་ཧ་ལེ། གཉིས་པའི་ཀ་ཁྱེར་ཏེ་ནང་ལྷུམས་སུ་ཞུགས་པའི་མཛད་པ། དེ་ན་སྐུ་བལྟམས་པའི་མཛད་པ། གཞོན་ནུ་དེ་ནེ་ཁྱེར་ཏེ་ནང་མདོར་བསྡུ་ན་ང་དང་རོལ་ཅིང་རྩེ་བའི་མཛད་པ། བཙུན་མོ་འཁོར་གྱིས་རོལ་བའི་མཛད་པ། རབ་ཏུ་བྱུང་བའི་མཛད་པ། དཀའ་བ་སྤྱད་པའི་མཛད་པ། བྱང་ཆུབ་སྙིང་པོར་གཤེགས་པའི་མཛད་པ། བདུད་བཏུལ་བའི་མཛད་པ། མངོན་པར་རྫོགས་པར་སངས་རྒྱས་པའི་མཛད་པ། ཆོས་ཀྱི་འཁོར་ལོ་བསྐོར་བའི་མཛད་པ། སྐུ་མྱ་ངན་ལས་འདས་པའི་མཛད་པ་ཟེར་ཏེ་ང་དང་ད་མཛད་པ་12པོ་འོ་ཟུག་ཤིག་ནང་ང་དང་གྲངས་ཀ་རྒྱབ་པ་ནོག་ཧ་ལེ། སོང་པ་སང་ན་ད་མཛད་པ་12ང་དང་ཚང་མ་ཞུས་ཚར། ང་དང་ཚང་མས་ད་དེ་ཐུགས་སྣང་མཛད་དེ་ངེད་ཅག་དེ་ནེ་མཛད་པ་12པོ་རེ་ནང་རེ་རེ་ནམ་བར་རྒྱབ་སྟེ་རང་རང་རང་ཡི་དེ་ནེ་ཀོ་པི་ནང་བྲིས་ཏེ་བདེ་མོ་བཅོས་ཏེ་མཁྱེན་ཅེས་བདེ་མོ་བཅོས་ཏེ་ངེད་ཅག་ཚང་མས་ཤེས་ཤུགས་རེད། ད་འོ་ན་མཛད་པ་12སི་ནང་དེ་ནེ་དེ་རིང་ང་དང་སློབ་ཚན་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ནང་ལྷ་རྣམས་དོན་མཛད་འདུལ་བའི་དུས་མཁྱེན་ན་ཟེར་ཁན་པོ་ཅིག་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་ད་དགའ་ལྡན་ལྷ་ནས་འཕོ་བའི་མཛད་པ་ཟེར་ཁན་པོ་ནོག། ད་དགའ་ལྡན་ལྷ་ན་འཕོ་བའི་མཛད་པ་ཟེར་ཁན་པོ་ཅིག་ང་དང་མདོར་བསྡུ་ན་བཅོམ་ལྡན་འདས་དགའ་ལྡན་ལྷ་ཡུལ་ལ་ལྷའི་བུ་དམ་པ་ཏོག་དཀར་གྱིས་དེ་ནེ་སྐུའི་སྐྱེ་བ་བསྣམས་ཏེ་ལྷ་རྣམས་ཀྱི་འགྲོ་བའི་དོན་མཛད་ཅིང་བཞུགས་ཏེ་ཡོད་ཙ་ན། ད་འཛམ་བུ་གླིང་གི་གདུལ་བྱ་རྣམས་འདུལ་བའི་དུས་མཁྱེན་ཏེ་གཟིགས་པ་ལྔ་ལ་གཟིགས་ཏེ་འཛམ་བུ་གླིང་དུ་ཕེབས་པ་མཛད་ཀྱག། འཛམ་བུ་གླིང་དུ་འཕོ་བ་མཛད་ཀྱག། འོ་ན་ད་དེ་གནས་སྐབས་པོའི་ནང་ང་དང་དེ་ནེ་གཟིགས་པ་ལྔ་ལ་ཅི་ཅི་ལ་གཟིགས་ཀྱག་ཟེར་ཁན་པོ་ཅིག་ང་དང་ཡུལ་ལ་གཟིགས་པ། རིགས་ལ་གཟིགས་པ། རུས་ལ་གཟིགས་པ། ཡུམ་ལ་གཟིགས་པ། དུས་ལ་གཟིགས་པ་ཟེར་ཏེ་ང་དང་གཟིགས་པ་ལྔ་རྩི་ཡ་ནོག་ཧ་ལེ། སོང་པ་སང་ན་ད་ང་དང་ཡུལ་ལ་གཟིགས་པ་ཧ་ལེ། རིགས་ལ་གཟིགས་པ། རུས་ལ་གཟིགས་པ། ཡུམ་ལ་གཟིགས་པ། དུས་ལ་གཟིགས་པ། ད་སོང་པ་སང་ན་ཡུལ་ལ་གཟིགས་པ་ཟེར་ཁན་པོ་ཅིག་ད་དག་ས་ང་དང་ལྷ་རྣམས་དོན་མཛད་འདུལ་བའི་དུས་མཁྱེན་ན། ལྷ་ལ་བབས་ན་གླང་ཆེན་ལྟར་གཤེགས་ཏེ། རིགས་ལ་གཟིགས་ན་ལྷ་མོར་སྒྱུ་འཕྲུལ་གྱི། ལྷུམས་སུ་ཞུགས་པར་མཛད་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ་ཟེར་ཁན་པོ་ཅིག་ད་ཚིག་གི་དེ་ནེ་འགྲེལ་བཤད་པོ་ཅི་ནོག་ཞུ་ན། ལྷ་རྣམས་དོན་མཛད་ཟེར་ཁན་པོ་ཅིག་བདག་ཅག་གི་སྟོན་པ་མཉམ་མེད་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པ་འཛམ་བུ་གླིང་དུ་མ་སྐྱོད་ད་སང་སྔ་ལ་དགའ་ལྡན་ལྷ་ཡུལ་ལ་སྐུའི་སྐྱེ་བ་བསྣམས་ཏེ་ལྷ་རྣམས་ལ་ ཆོས་གསུང་ཨིན་ཅིག། མདོར་བསྡུ་ན་ལྷ་རྣམས་ཀྱི་དོན་མཛད་ཨིན་ཅིག་བཞུགས་སྲིད་པ་སང་ན་ལྷ་རྣམས་དོན་མཛད་གསུངས་ཏེ་ནོག། ཧ་ལེ། ད་ལྷ་རྣམས་དོན་མཛད་ཟེར་ཁན་པོ་ཅིག་འོ་ན་ལྷ་རྣམས་ལ་ཆོས་ཀྱི་བདུད་རྩིའམ་ཆོས་ཀྱི་ཆར་ཕབས་ཏེ་ཕབ་པ་མཛད་དེད་པ་སང་ན་ལྷ་རྣམས་ལ་དེ་ནེ་ཆོས་འཁོར་བསྐོར་ཨིན་ཅིག་བཞུགས་སྲིད་པ་སང་ན་ད་ཁོང་ང་ཁྱེད་དེ་ན་ད་སྔོན་དེ་ནེ་བསྐལ་པ་གྲངས་མེད་པ་མང་པོའི་སྔ་རོལ་ན་རྩོད་ལྡན་ཚེ་ལོ་100་པའི་དུས་ཚོད་ལ་འཛམ་བུ་གླིང་ང་ ཆོས་འཁོར་བསྐོར་ཅེས། འཛམ་བུ་གླིང་ང་ཕེབས་ཏེ་མཛད་པ་12་བསྟན་ཏེ། འཛམ་བུ་གླིང་པའི་གདུལ་བྱ་རྣམས་འདུལ་ཅེས་སི། ཁོང་རང་ཐུགས་བསྐྱེད་དང་སྨོན་ལམ་ཡོད་པ་སང་ན། འོ་དེ་དུས་ཚོད་པོ་ད་སླེབས་ཅེས་པོ་ཁྱེད་དེ་ན་མཁྱེན་པ་སང་ན་ལྷ་རྣམས་དོན་མཛད། འདུལ་བའི་དུས་མཁྱེན་ན་ཟེར་ཁན་པོ་ཅིག་འཛམ་བུ་གླིང་གི་གདུལ་བྱ་འདུལ་བའི་དུས་ཚོད་པོ་མཁྱེན་ན་མ་ཟད་ལྷ་རྣམས་ཀྱིས་ཡང་སྐུལ་མ་མཛད་ཀྱག། ཧ་ལེ། སོང་པ་སང་ན་ད་ལྷ་རྣམས་ལ་ཆོས་གསུང་ཨིན་གསུང་ཨིན་ཅིག་ན་ལྷ་རྣམས་ཀྱི་དོན་པོ་མཛད་ཚར་ཨིན་ཚར་ཨིན་ཅིག་ན་ཁོང་འཛམ་བུ་གླིང་དུ་སྐྱོད་ཅེས་སི་དུས་ཚོད་པོ་མཁྱེན་ཏེ་ཁོང་གཟིགས་པ་ལྔ་ལ་གཟིགས་ཀྱག་ཟེར་ཏེ་ནོག་ད། ཧ་ལེ། ད་གཟིགས་པ་ལྔ་ལ་གཟིགས་ཁན་པོ་ཅིག་ཡུལ་ལ་གཟིགས་པ་ཟེར་ཁན་པོ་ཅིག་ད་དུས་ལ་ང་དང་གསུང་སྟངས་མང་པོ་ཞིག་ཡོང་བ་ནོག། ཨིན་ན་ཟུག་གི་བཅོམ་ལྡན་འདས་འགྲོ་བའི་དོན་མཛད་ད་ལ། ལྷ་ཡུལ་དང་མི་ཡུལ་གཉིས་ཀྱི་ནང་ལ་མི་ཡུལ་ལ་སྐྱོད་དེ་འགྲོ་བའི་དོན་མཛད་དགོས་ཤེས་པོ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན། ཡུལ་ལྷ་ཡུལ་དང་མི་ཡུལ་གཉིས་ཀྱི་ནང་མི་ཡུལ། མི་ཡུལ་ལི་ནང་དེ་ནེ་ཤར་ལུས་འཕགས་པོ་ལྷོ་འཛམ་བུ་གླིང་ནུབ་བ་ལང་སྤྱོད་བྱང་སྒྲ་མི་སྙན་བཞི་ཡོད་པའི་ནང་ལྷོ་འཛམ་བུ་གླིང་ང་སྐྱོད་དགོས་ཤེས་སི་དོན་དག་པོ་ཅི་ནོག། ལྷོ་འཛམ་བུ་གླིང་ཡིན་ན་ཡང་ཡུལ་སེར་སྐྱའི་གནས་སུ་སྐྱོད་དགོས་ཤེས་སི་དོན་དག་པོ་ཅི་ནོག་ཟེར་ཁན་པོ་ཅིག་འོ་ད་དེ་ཚང་མ་ཁྱེད་དེ་ན་ལྷ་དང་མི་རྣམས་ཀྱི་ནང་ན་ལྷ་ཡུལ་ལ་མཛད་པ་12་བསྟན་ན། མི་རྣམས་ལྷ་ཡུལ་ལ་རྫུ་འཕྲུལ་གྱིས་ཆ་ཉན་ན་མེད་པ་སང་ན། ལྷ་རྣམས་རྫུ་འཕྲུལ་གྱིས་མི་ཡུལ་ལ་ཆོས་ཉན་ན་ལ་ཡོང་ཐུབ་ཡོད་པ་སང་ན། ལྷ་དང་མི་གཉིས་ཀྱི་ནང་མིའི་ཡུལ་པོ་གདམས་པ་མཛད་ཀྱག། མི་ཡུལ་ལི་ནང་གླིང་བཞི་ནང་ལྷོ་འཛམ་བུ་གླིང་གདམས་དགོས་ཤེས་པོ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་གླིང་བཞི་ཀའི་ནང་ཚང་མ་སང་ཆོས་སྤྱོད་ལྷ་མཐུན་རྐྱེན་འཛོམས་པ། ངེས་འབྱུང་སྐྱེ་སླ་བ། ཆོས་སྤྱོད་ཅེས་སི་མཐུན་རྐྱེན་ཚང་མ་འཛོམས་ཏེ་ཡོད་ཁན་པོ་གླིང་བཞི་ཀ་སང་ཚང་མ་སང་དྲག་ཤོས་པོ་ལྷོ་འཛམ་བུ་གླིང་རྩི་ཡ་ནོག། སོང་པ་སང་ན་ཡུལ་ཁྱེད་དེ་ན་མི་ཡུལ་ལི་ནང་ང་དང་ལྷོ་འཛམ་བུ་གླིང་ང་གཟིགས་ཏེ། དེ་ན་ཡང་ཡུལ་སེར་སྐྱའི་གནས་སུ་སྔར་གྱི་ཁྱེད་དེ་ན་སངས་རྒྱས་ཁོང་རང་གི་ཐུགས་བསྐྱེད་དང་སྨོན་ལམ་གྱི་དབང་གིས་ཡུམ་སྒྱུ་མ་ལྷ་མཛེས་དང་ཡབ་རྒྱལ་པོ་ཟས་གཙང་གཉིས་ཀ་སེར་སྐྱའི་གནས་ཀྱི་རྒྱལ་པོའི་རིགས་སུ་ཡོད་པ་སང་ན་དེ་ན་ཡང་སེར་སྐྱའི་གནས་སུ་སྐྱོད་ན་འགྲོ་བའི་དོན་རྒྱ་ཆེ་བ་དང་ མཛད་པ་འཕྲིན་ལས་དེ་ནེ་མང་ང་ཡོང་ཅེས་སི་ཡུལ་ལ་མཁྱེན་པ་སང་ན་སོང་པ་སང་ན་གཟིགས་པ་ལྔའི་ནང་ང་ཡུལ་ལ་གཟིགས་ཤེས་པོ་འོ་དེ་ནོག། རིགས་པོ་ཁྱེད་དེ་ན་ཨིན་ན་ཟུག་གི་སངས་རྒྱས་ཚང་མ་རྒྱལ་རིགས་དང་བྲམ་ཟེ་རིགས་གང་རུང་ཅིག་ཡིན་ན་སྐྱོད་ད་ནོག་རྣམས་ས་ནོག་རིགས་རྣམས་ས་ནོག། ཡིན་ན་ཡང་སངས་རྒྱས་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པ་ཁྱེད་དེ་ན་རྒྱལ་པོའི་རིགས་སུ་སྐྱོད་དེ་མཛད་པ་12་སི་ཚུལ་བསྟན་ན་མཛད་དེ་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་མང་པོ་ཞིག་འདུལ་ལ་མཛད་ཅེས་པོ་ཁྱེད་དེ་ན་རིགས་པོ་ཁྱེད་དེ་ན་རྒྱལ་པོའི་རིགས་ལ། རུས་རྒྱུད་པོ་ཟེར་ཁན་པོ་ཅིག་ཤཱཀྱའི་རུས་རྒྱུད། ད་ཤཱཀྱའི་རུས་རྒྱུད་པོ་གི་ཐོ་རེ་ཞག་ཞིག་སྟིང་ན་ཞུ་ཡིན། དེ་ནེ་འདི་སྐོར་ལ་མ་མང་པོ་ནོག། དེ་ནེ་ཁོང་ང་ཤཱཀྱ་ཤཱཀྱ་ཟེར་ཏེ་མཚན་ཞུ་དགོས་ཤེས་པོ་དོན་དག་པོ་ཅི་ཡིན། ཧ་ལེ། འོ་དེ་མཚན་པོ་ཁྱེད་དེ་ན་ག་ཟུག་ཞིག་ན་དར་ཏེ་ཡོང་། ནམ་ཞིག་ན་དར་ཏེ་ཡོང་ཟེར་ཁན་ནི་སྐོར་ལ་ད་དེ་ན་ང་དང་ལོ་རྒྱུས་མ་མང་པོ་ནོག། སོང་པ་སང་ན་འོ་དེ་ཚང་མ་ང་དང་སྟིང་ན་ཞུ་ཅི་ལོག། སོང་པ་སང་ན་རུས་དེ་ནེ་བུ་རམ་ཤིང་པའི་རིགས་རྒྱུད་ཡང་མེད་ན་ཤཱཀྱའི་རུས་ལ་གཟིགས་ཏེ་སྐྱོད་ཀྱག། དེ་ན་ཡང་དེ་ནེ་ཤཱཀྱའི་རུས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་རུས་ཚང་མའི་ནང་དྲག་པོ་རྩི་ཡ་ནོག། རྒྱལ་ལ་རྩི་ཡ་ནོག། བདུན་རྒྱུད་མ་ཆད་པའི་ཨེ་ནེ་རུས་ཤིག་ཡང་རྩི་ཡ་ནོག། ཨེ་ནེ་དེ་ནའང་ཨེ་ནེ་ད་ཡུམ་ལ་གཟིགས་པ་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག། དེ་ནེ་ཡུམ་སྒྱུ་མ་ལྷ་མཛེས་དེ་ནེ་སྐྱེ་བ་མང་པོའི་སྔ་རོལ་ན་ཨེ་ནེ་སངས་རྒྱས་སི་ཡུམ་མཛད་ཅེས་སི་དེ་ནེ་ཁོ་རང་གི་ཐུགས་བསྐྱེད་དང་སྨོན་ལམ་དང་ཨེ་ནེ་ཅིག་ཡ་བསོད་ནམས་དང་ཚོགས་བསགས་ཏེ་ཡོད་ཁན་ནི་ཡུམ་ཨེ་ནེ་ཁྱད་པར་ཅན་ཅིག་ཡིན་པ་སང་ན། ཡུམ་ཨེ་ནེ་སྒྱུ་མ་ལྷ་མཛེས་ལ་ཨེ་ནེ་གཟིགས་ས་མཛད་ཀྱག། ཨེ་ནེ་དུས་ཁེ་ཏེ་ན་ཨེ་ནེ་ག་སྙིགས་མ་ལྔ་ཡི་དུས། དག་ས་ང་ཏང་གསོལ་ལྡན་ཚེ་ལོ་100་པའི་དུས་ཚོད་ལ་སྙིགས་མའི་དུས་ཞུ་ནོག། ཨེ་ནེ་སྙིགས་མའི་དུས་ཀྱི་སེམས་ཅན་ཚང་མ་ཁེ་ཏེ་ན་ཨེ་ནེ་སངས་རྒྱས་999་གིས་ཨེ་ནེ་ག་འདམ་མ་མཛད་པ་སང་ན་ཨེ་ནེ་སངས་རྒྱས་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པས་འདམ་མ་མཛད་པ་སང་ན་ཨེ་ནེ་སོང་པ་སང་ན་སྙིགས་མའི་དུས་ཀྱི་གདུལ་བྱ་རྣམས་ཨེ་ནེ་གདུལ་བྱ་ལ་དཀགས་པོ། ཨེ་ནེ་ཕ་ལ་ཕར་མི་འཛིན། མ་ལ་མར་མི་འཛིན། འོ་ཨིན་བ་ཕན་བཏགས་ན་ཨང་བ་གནོད་པ་སྐྱེལ་ཁན་ནི་སེམས་ཅན་མ་རུང་བ་ཞིག་ཡོད་པ་སང་ན་ཨེ་ནེ་འོ་དེ་གུན་གདུལ་བྱ་ལ་དཀགས་པོ་ཡོད་པ་སང་ན་ཨེ་ནེ་སངས་རྒྱས་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པས་འོ་དེ་གུན་གདུལ་བྱ་སི་ཨེ་ནེ་ཁས་ལེན་པོ་ཁོང་གིས་མཛད་ཀྱག་ཟེར་ཏེ་འོ་དེ་སྐོར་ལ་ནོག། ད་ང་ཏང་ཁེ་སོང་པ་སང་ན་ཅི་སྐྱོད། གཟིགས་པ་ལྔ་ཡི་སྐོར་ལ། ད་ད་ཅི་ང་ཏང་རྩ་བའི་ནང་ལྷ་རྣམས་དོན་མཛད་གསུངས་ཏེ་འདུག་ག་ལེ། འོ་ད་མདོར་བསྡུ་ན་ལྷ་ཡུལ་ལ་བཞུགས་ཙ་ན་ལྷ་རྣམས་ཀྱི་ལ་ཆོས་གསུངས་པའི་སྒོ་ནས་ལྷ་རྣམས་ཀྱི་དོན་མཛད་དེ་འཇིག་ན། ཨེ་ནེ་ག་འཛམ་བུ་གླིང་གི་ཨེ་ནེ་གདུལ་བྱ་རྣམས་འདུལ་བའི་དེ་ནེ་སྔར་གྱི་ཁོང་རང་གི་ཐུགས་བསྐྱེད་དང་སྨོན་ལམ་མང་པོ་ཞིག་ཡོད་པ་སང་ན་ཨེ་ནེ་འཛམ་བུ་གླིང་གི་གདུལ་བྱ་རྣམས་འདུལ་བའི་ཨེ་ནེ་དུས་མཁྱེན་ཏེ་ཟེར་ཏེ་ནོག། འདུལ་བའི་དུས་མཁྱེན་ནས། ལྷ་ལས་བབས་ནས་གླང་ཆེན་ལྟར་གཤེགས་ཏེ། ད་འོ་ན་ལྷ་རྣམས་དེ་ནེ་ག་མི་ཡུལ་ལ་འཇིག་རྟེན་འདི་ཀ་མ་སྐྱོད་ད་སང་སྔ་ལ་ཨེ་ནེ་ལྷ་རྣམས་ལ་ཁོང་བཀའ་ཆོས་གསུང་ངིན་གསུང་ངིན་ཅིག། ད་དེ་ནེ་ང་ནི་འཛམ་བུ་གླིང་དུ་ཨེ་ནེ་ད་གདུལ་བྱ་འདུལ་བའི་དུས་སླེབས་ཚར་སོང་། སླེབས་སོང་། དེ་ནེ་ད་དེ་ཀ་ན་འཛམ་བུ་གླིང་ང་སྐྱོད་དགོས་འདུག་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག། ཨེ་ནེ་ལྷ་རྣམས་ཀྱིས་ཨེ་ནེ་དམ་པ་ཏོག་དཀར་ལ་ཅི་ཞུས་ཀྱག་ཟེར་ན། ཨེ་ནེ་ད་ཉེ་རང་འཛམ་བུ་གླིང་ང་ཆོས་སྟོན་ན་སྐྱོད་ན་ད་ང་ཞ་རྣམས་ཀྱིས་དེ་ནེ་ཧ་ལེ་ཆོས་ཞུ་ས་མགོན་དང་སྐྱབས་དང་དཔུང་དང་གཉེན་པོ་ཨེ་ནེ་སུ་ཡ་ཞུ། ཨེ་ནེ་ཉེ་རང་མ་བཞུགས་ན་ཟེར་པ་སང་ན་ཨེ་ནེ་ཁྱེ་ཞ་ང་ཨེ་ནེ་ངའི་ད་ཚབ་ཙོགས་པོ་ཨེ་ནེ་རྒྱལ་བ་བྱམས་པ་མགོན་པོ་ཨེ་ནེ་ག་ཚབ་ལ་བསྐོ་བ་མཛད་ཀྱག། ད་དེ་བསྐོ་བ་མཛད་ཁན་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ཨེ་ནེ་ང་ཏང་དག་ས་ཕྱག་དཔེ་གུན་ནི་ནང་ཨེ་ནེ་ག་ཁེ་ཏེ་ན་དེ་བོ་འདུག་ག་ལེ། ཨེ་ནེ་ག་ལྷའི་བུ་དེ་ནེ་རྒྱལ་བ་བྱམས་པ་མགོན་པོ་ལ་ཁོང་རང་གི་ཨེ་ནེ་དབུའི་ཅོད་པན་ཡང་མེད་ན་ང་ཏང་རིགས་ལྔ་ཨེ་ནེ་བཀྲོལ་ལ་མཛད་དེ་ཨེ་ནེ་རྒྱལ་བ་བྱམས་པ་མགོན་པོའི་དབུ་ལ་བཅིངས་ཏེ་ཨེ་ནེ་ད་ནས་བཟུང་སྟེ་ལྷ་རྣམས་ལ་ཨེ་ནེ་ཆོས་སྟོན་ཁན་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ཨེ་ནེ་ཉེ་རང་ཨིན་ཟེར་ཏེ་ཨེ་ནེ་ལྷ་རྣམས་ལ་སྐུ་ཚབ་ཙོགས་པོ་ལ་རྒྱལ་བ་བྱམས་པ་མགོན་པོ་བསྐོ་བ་མཛད་དེ་ཨེ་ནེ་ལྷ་རྣམས་ཨེ་ནེ་ད་ཡང་ ཧ་ལེ་ཐུགས་སེམས་ཕམ་མ་བཅུག་ག། ཨེ་ནེ་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ཆོས་སྟོན་ཁན་མེད་ཁན་སྐྱབས་དང་མགོན་མེད་ཁན་མེད་པ་ཨེ་ནེ་རྒྱལ་བ་བྱམས་པ་མགོན་པོ་སྐུ་ཚབ་ལ་བསྐོ་བ་མཛད་དེ་ཨེ་ནེ་འཛམ་བུ་གླིང་དུ་སྐྱོད་ད་མཛད་ཀྱག། ད་འོ་ན་འཛམ་བུ་གླིང་དུ་སྐྱོད་ཙ་ན་ཨེ་ནེ་རྣམ་པ་ག་ཟུག་ཞིག་གི་ཨེ་ནེ་སྐྱོད་ད་མཛད་ཀྱག་ཟེར་ཁན་པོ་ཅིག། ལྷ་ལས་བབས་ནས་གླང་ཆེན་ལྟར་གཤེགས་ཏེ། འོ་ད་འཛམ་བུ་གླིང་ལྷ་ཡུལ་ན་མི་ཡུལ་འཇིག་རྟེན་འདི་ཀ་ཨེ་ནེ་བབས་པ་མཛད་ཙ་ན་ཡུམ་སྒྱུ་མ་ལྷ་མཛེས་སི་ཨེ་ནེ་ལྷུམས་སུ་ཞུགས་ཙ་ན་ལྷུམས་སུ་ཞུགས་པ་སྐྱོད་དེ་ཅིག་ན་ཨེ་ནེ་ཡུམ་སྒྱུ་མ་ལྷ་མཛེས་ལ་ཡང་ཨེ་ནེ་མནལ་ལམ་ཙོགས་ཤིག་ག་གཟིགས་ཀྱག། ཨེ་ནེ་བདེན་པའི་གནས་སྟངས་ཁོ་རང་བཅོས་ན་ཡང་ཨེ་ནེ་ཁོང་ཨེ་ནེ་གླང་ཆེན་དཀར་པོ་ཨེ་ནེ་ག་མཆེ་བ་དྲུག་དང་ལྡན་པའི་ཨེ་ནེ་རྣམ་པ་ཞིག་སྟན་ན་མཛད་དེ་ཨེ་ནེ་ལྷ་ཡུལ་ན་མི་ཡུལ་དུ་ཨེ་ནེ་འཕོ་བ་མཛད་ཀྱག། ཡང་མེད་ན་སྐྱོད་ད་མཛད་ཀྱག། སོང་པ་སང་ན་ལྷ་ལས་བབས་ནས་གླང་ཆེན་ལྟར་གཤེགས་ཏེ། རིགས་ལ་གཟིགས་ནས་ལྷ་མོ་སྒྱུ་འཕྲུལ་གྱི། འོ་ད་དེ་ན་ཡང་ཨེ་ནེ་རིགས་དང་ད་ཅི་ང་ཏང་སྔ་ལ་ཨེ་ནེ་གཟིགས་པ་ལྔ་ལ་གཟིགས་པ་ཟེར་ཁན་ནི་མ་ཞུས་པས་ན་ཡུལ་ལ་གཟིགས་པ། རིགས་ལ་གཟིགས་པ། རུས་ལ་གཟིགས་པ། དུས་ལ་གཟིགས་པ། ཡུམ་ལ་གཟིགས་པ་ཟེར་ཏེ། འོ་སོང་པ་སང་ན་འོ་ད་དེ་ནང་ལ་ཡང་ཨེ་ནེ་ཡབ་རྒྱལ་པོ་ཟས་གཙང་དང་ཡུམ་སྒྱུ་མ་ལྷ་མཛེས་གཉིས་ཀྱི་རིགས་རུས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ཧ་ཅང་རིགས་རུས་གཙང་མ་དང་རིགས་རུས་བཙན་པོ་དང་ཨེ་ནེ་ ཨ་ཟུག་གི་དྲག་པོ་ཡིན་པ་སང་ན་ཨེ་ནེ་རིགས་ལ་གཟིགས་ནས། ཧ་ལེ། ལྷ་མོ་སྒྱུ་འཕྲུལ་མའི་ཟེར་ཁན་པོ་ཅིག་ཨེ་ནེ་ཡུམ་སྒྱུ་མ་ལྷ་མཛེས་ཀྱི་ཟེར་ཏེ་ནོག། ལྷུམས་སུ་ཟེར་ན་ང་ཏང་ཨེ་ནེ་སྐུ་བྲོ་འདི་ནང་ཟེར་ཏེ་ཧ་ལེ། ད་མདོར་བསྡུ་ན་ཡུམ་སྒྱུ་མ་ལྷ་མཛེས་སི་ཨེ་ནེ་སྐུ་བྲོ་འདི་ནང་བཞུགས་པར་མཛད་ཀྱག། སོང་པ་སང་ན་ད་ཅི་སྐྱོད་དེ་ཀ་ན་ང་ཏང་ཨེ་ནེ་བདག་ཅག་གི་སྟོན་པ་མཉམ་མེད་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པ་ཨེ་ནེ་ལྷ་ལས་བབས་པའི་མཛད་པ་ག་ཟུག་ཞིག་སྟན་ན་མཛད་ཀྱག་ཟེར་ཁན་པོ་ཅིག་ཨེ་ནེ་གཟིགས་པ་ལྔ་ལ་གཟིགས་ཏེ་ཨེ་ནེ་ལྷ་ཡུལ་ན་མི་ཡུལ་དུ་བབས་པ་མཛད་དེ་ལྷ་ཡུལ་ན་མི་ཡུལ་དུ་སྐྱོད་ད་མཛད་ཀྱག་ཟེར་དང་། འོ་ན་ལྷ་ཡུལ་ལ་བཞུགས་ཙ་ན་ག་ཟུག་ཞིག་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན། ད་ང་ཏང་དེ་ཀ་ན་དྲི་བའི་ཙོགས་ང་ཏང་རྣམ་འགྱུར་ཙོགས་ལ་ངས་ཞུས་ཏང་ན་ངས་ཞག་མ་གོ་ལྷ་ཆ་ཆ་སི་ཨེ་ནེ་ངས་རེ་བ་ཅོ་ཨིན། ཨེ་ནེ་ངས་གོ་མ་ཆའོག་བསམ་མེད་རག། ལྷ་ཡུལ་ལ་བཞུགས་ཙ་ན་ལྷ་རྣམས་ལ་ཆོས་སྟན་ན་མཛད་ཀྱག། ཨེ་ནེ་ད་ལྷ་རྣམས་ལ་ཆོས་བསྟན་ནས་ཅིག་ཨེ་ནེ་ག་ད་མི་ཡུལ་ལི་གདུལ་བྱ་རྣམས་གདུལ་བྱ་སི་དེ་ནེ་དུས་པོ་མཁྱེན་ན་པོ་ཅིག་ ཨེ་ནེ་ལྷ་རྣམས་ལ་ཆོས་སྟོན་མཁན་ནི་སྐུ་ཚབ་ཙོགས་པོ་ལ་རྒྱལ་བ་བྱམས་པ་མགོན་པོ་ཨེ་ནེ་བསྐོ་བ་མཛད་དེ་ཨེ་ནེ་ཁོང་རང་གི་ཨེ་ནེ་དབུ་ཡི་ཅོད་པན་པོ་ཧ་ལེ། ཨེ་ནེ་ག་རྒྱལ་བ་བྱམས་པ་མགོན་པོའི་ཨེ་ནེ་དབུ་ལ་བཅིངས་ང་མཛད་དེ་ཨེ་ནེ་དེ་ཀ་ན་ཨེ་ནེ་ཁོང་སྐུ་ཚབ་ལ་བསྐོ་བ་མཛད་ཀྱག། དེ་ཨིན་མཁན་པོ་ཨང་ཁེ་ཏེ་ན་ཨེ་ནེ་ག་ང་ཏང་དག་ས་རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེ་དེ་ནེ་སྐུ་ཕྲེང་དང་པོ་ཨེ་ནེ་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པ་དགེ་འདུན་གྲུབ་ཀྱིས་ ང་ཏང་སྟོན་པའི་རྣམ་ཐར་རི་བསྟོད་པ་ཞིག་ཡོང་ཅན། འོ་དེ་ན་ཅི་གསུངས་ཏེ་འདུག་ཟེར་ན། ལྷ་རྣམས་མགོན་དང་བཅས་པ་བྱ་ཕྱིར་དུ། ཉིད་ཀྱི་ཅོད་པན་བྱམས་པའི་དབུ་ལ་བཅིངས། ཁྱོད་ནི་ང་ཡི་འོག་ཏུ་འཚང་རྒྱ་བཞེས། ལུང་དང་རྒྱལ་ཚབ་མཆོག་ཏུ་དབང་ཡང་བསྐུར། གསུངས་ཏེ་འདུག་ཧ་ལེ། དེ་ན་ཙོགས་ལ་དག་ས་དེ་ན་བསྟོད་པའི་ནང་ཡང་། ལྷ་ལ་བབས་ན་སྟོང་གསུམ་འོད་ཀྱིས་གང་། ཕུན་ཚོགས་གླང་ཆེན་དཀར་པོ་ལྟར་གཤེགས་ཏེ། ལྷ་མོ་ལས་ལྷག་ལྷ་མོར་སྒྱུ་འཕྲུལ་ནི། གསོ་སྦྱོང་མཛད་པས་ལྷུམས་སུ་ཞུགས་པར་འགྱུར། གསུངས་ཏེ་འདུག་ཧ་ལེ། འོ་སོང་པ་སང་ན་འོ་དེ་ནོག་ད་ལེ། ད་དེ་ཀ་ན་ང་ཏང་ཚང་མ་ད་མཁྱེན་དགོས་ཤེས་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ཡང་མེད་ན་ང་ད་ཅི་སྔ་ལ་ཞུ་མཁན་ན་ཙོགས་ལ་དྲི་བའི་ཚུལ་ཙོགས་ལ་ཡང་མེད་ན་ང་ཏང་ག་ཟུག་ཞིག་ད་ང་ཏང་མཁྱེན་དགོས་ཤ་ནོག་ཟེར་ན། འོ་ད་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་མཉམ་མེད་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པ་མཛད་པ་12་མི་ཡུལ་འཇིག་རྟེན་འདི་ཀ་སྐྱོད་དེ་མཛད་པ་12་བསྟན་ནས་མཛད་པའི་ནང་མཛད་པ་དང་པོ་བོ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན། འོ་དེ་ནི་དགའ་ལྡན་ལྷ་གནས་འཕོ་བའི་མཛད་པ་ཡིན་ནོ་ཟེར་གམ། འོ་ན་དགའ་ལྡན་ལྷ་གནས་འཕོ་བའི་མཛད་པ་ཡིན་ན་དེའི་སྐོར་ལ་ད་ང་ཏང་མཁྱེན་ན་སློབ་སྦྱོང་ཅོ་མཁན་ཅིག་ཡིན་ན་ག་ཟུག་ཞིག་མཁྱེན་དགོས་ས་ནོག་ཟེར་ན་པོ་ཅིག་ང་ཏང་དཔེ་ཆ་ཞིག་གཞི་རི་བཞག་སྟེ་དཔེ་ཆ་ཞིག་གཞི་ཡ་བོར་རྩ་བ་ཞིག་གཞི་ཡ་བོར་ཏེ་མཁྱེན་དགོས་ཤེས་པོ་ཁག་ཅན་ཡིན་ནོག་ལེ། དེ་མེད་ན་ང་ཏང་ར་བ་རོ་བའི་ཞིག་ཤེས་མཁན་ཅིག་ཕེ་ཅིག་ཤེས་མཁན་ཅིག་ཕེ་ཅིག་མ་ཤེས་མཁན་ཅིག་ཆ་ལ་ཆོ་ལེ་ཡི་ཤ་དེ་ནི་འདི་ཁུངས་མེད་ཀྱག་ལུང་མེད་ཀྱག། འོ་ད་དག་ས་ང་ཏང་དཔེར་ན་རྩ་བ་ད་དེ་རིང་ང་ཏང་ཡི་ཀ་ཞུན་ཅིག་ཏང་ཡོང་སྟེ་རོ། མགོན་པོ་ཀླུ་སྒྲུབ་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་མགོན་པོ་ཀླུ་སྒྲུབ་ཀྱིས་ནཱ་ལེནྡྲའི་པཎྜི་ཏ་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་ཞིག་ཡིན་ནོག་ཁོང་གིས་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་མདོ་ཀུན་ཁུངས་དང་ལུང་སུ་བོར་ཏེ་ཁོང་རང་དག་ས་སྟོན་པ་བཅོམ་ལྡན་འདས་ལ་བསྟོད་པ་ཞིག་ཕུལ་པ་སང་ན་ད་ང་ཏང་ཁུངས་ཐུག་ས་ནང་ལུང་དྲངས་ས་ཁེ་ཏེ་ན་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་མགོན་པོ་ཀླུ་སྒྲུབ་ཀྱི་ཐབས་མཁས་ཐུགས་རྗེ་མ་ནོག། འོ་ད་མགོན་པོ་ཀླུ་སྒྲུབ་ནི་ནཱ་ལེནྡྲའི་པཎྜི་ཏ་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་ཡིན་པ་སང་ན་ད་དེ་ནི་ཁོང་གི་མཛད་པའི་ནང་ཨི་ཟུག་ཤིག་གསུང་མཁན་པོ་ཅིག་དཔེར་ན་ངེད་ཅག་སྟིང་མ་ནི་ཡང་བདེ་མོ་ཞིག་མོལ་ཅེས་སི་གོ་སྐབས་ཐོབ་ན་ཡང་རང་ང་ཤེས་ན་ཡང་སེམས་ན་གདེང་ཚོད་ཡོང་ནོག་འོ་ངས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་དེ་ནི་མཛད་པ་12་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་འོ་མགོན་པོ་ཀླུ་སྒྲུབ་ཀྱི་རྩ་བ་བཞི། གསུངས་པའི་རྩ་བ་བཞི་ཡ་བོར་ཏེ་དེ་གསུངས་པ་སང་དེ་ཀ་ན་མི་སུ་སང་ཡང་མེད་ན་མཁས་པ་སུ་དང་སུ་ཞིག་སང་ང་ཏང་ཨི་ངོ་ཨ་སྐྱོན་བརྗོད་བཅོ་ཅེས་ང་ཏང་ཨི་ངོ་ཨ་ཁྱེད་རང་དེ་སངས་རྒྱས་སི་མཛད་པའི་སྐོར་ལ་ཟེར་མཁན་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་མ་འགྲིག་ཏོག་འགྲིག་ང་མ་ནོག་དེ་ནོར་ཏེ་ནོག་ཟེར་ཅེས་ཡོང་ང་མ་ནོག་ཅི་ཡ་ཟེར་ན་ང་ཏང་ཁུངས་ཐུག་ས་རྒྱབ་རྟེན་ཙོགས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་བདེན་པའི་ཚད་དང་ལྡན་པ་ཞིག་དང་ཡང་དག་པ་ཞིག་དང་སྤུས་དག་པོ་ཞིག་ང་ཏང་ནན་ཏེ་ཡོད་པ་སང་ན་འོ་ང་ཏང་དེ་བཞུགས་སི་བསྟན་ཏེ་ཡོད་པ་སང་ན་སོང་པ་སང་ན་དེ་རིང་ངས་ཀ་ངེད་ཅག་ཞུ་ཅེས་སི་དོན་དག་པོ་འོ་ཅི་ཡིན་ཟེར་ན་འོ་མགོན་པོ་ཀླུ་སྒྲུབ་ཀྱི་རྩ་བ་ཁོ་རང་དེ་ན་གཞི་རི་བཞག་སྟེ་དེ་ན་གཞི་ཡ་བོར་ཏེ་བཞུགས་དགོས་ཤེས་སི་དོན་དག་པོ་དེ་ཡིན། ད་དེ་ཀ་ན་ཧ་ལེ་ད་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ལྷ་ཡུལ་ལ་བཞུགས་ཙ་ན་ཅི་མཛད་དེ་བཞུགས་ཀྱག་ཟེར་ཏེ་ང་ཏང་དྲི་བ་གཅིག་ཡོང་ནོག། འོ་ལྷ་ཡུལ་ལ་བཞུགས་ཙ་ན་ལྷ་རྣམས་ལ་ཆོས་གསུང་ངིན་ཅིག་ལྷ་རྣམས་ཀྱི་དོན་མཛད་དེ་ཅིག་བཞུགས་ཀྱག་ཟེར་མཁན་པོ་དག་ས་ང་ཏང་རྩ་བའི་ནང་ལྷ་རྣམས་ཀྱི་དོན་མཛད་པ་ཟེར་མཁན་ཅིག་ང་ཏང་ཚིག་ཞིག་བིངས་ཏེ་ཡོང་འདུག་ཨ་ལེ། ད་དེ་ནང་དེ་ནི་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཡང་མེད་ན་མཉམ་མེད་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པ་མི་ཡུལ་འཇིག་རྟེན་འདི་ཀ་ལྷ་རྣམས་ལ་ཆོས་དོན་དག་པོ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་ཆོས་གསུངས་ཀྱག་མི་ཡུལ་འཇིག་རྟེན་འདི་ཀ་ན་སྐྱོད་ཙ་ན་ག་ཟུག་གི་སྐྱོད་ཀྱག་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་གླང་པོ་ཆེ་དཀར་པོ་ཆེ་བ་དྲུག་ལྡན་གྱི་རྣམ་པ་བསྟན་ཏེ་སྐྱོད་ད་མཛད་ཀྱག་ཟེར། ཧ་ལེ། སོང་པ་སང་ན་ད་དེ་ཀ་ན་ང་ཏང་ཡང་ཅི་ཡོང་འདུག་ཟེར་ན་ཁོང་དེ་ནི་ལྷ་ཡུལ་ལ་བཞུགས་ཙ་ན་ཅི་ཞིག་མཁྱེན་ཀྱག་ཟེར་ན་འཛམ་བུ་གླིང་གི་གདུལ་བྱ་རྣམས་འདུལ་བའི་དུས་སླེབས་མཁན་པོ་ཡང་མཁྱེན་ན་མཛད་ཀྱག་ཟེར་མཁན་པོ། འོ་སོང་པ་སང་ན་ད་འོ་དེ་ནོ། ད་འོ་ན་སྟོན་པ་བཅོམ་ལྡན་འདས་ལྷ་ལ་བབས་ནས། ཧ་ལེ། ད་མི་ཡུལ་འཇིག་རྟེན་འདི་ཀ་སྐྱོད་ཙ་ན་འོ་ཟུག་ཞིག་སྐྱོད་ཙ་ན་ད་ཡུམ་རིགས་ག་ཟུག་ཞིག་ག་གཟིགས་ཀྱག་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་རིགས་ཧ་ལེ་ད་ང་ཏང་ད་ཅི་སྔ་ལ་ཞུ་མཁན་ན་ཙོགས་ལ་ག་གེ་དེ་ན་ཤཱཀྱའི་རིགས། རྒྱལ་པོའི་རིགས། ཟུག་ང་ཏང་རྒྱལ་པོའི་རིགས་ཀུན་རིགས་མཐོན་པོ་ནང་རིགས་གཙང་མ་རྩི་ཡ་ནོག། དེ་ན་ཙོགས་ལ་བྲམ་ཟེ་རིགས་ཀུན་རིགས་མཐོན་པོ་ནང་ག་ས་རིགས་མ་རྒྱལ་ལ་རྩི་ཡ་ནོག། སོང་པ་སང་ན་རིགས་རྒྱལ་པོ་རིགས་དེ་ན་རྒྱལ་པོའི་ནང་ཟུག་སྐབས་དེ་དུས་དེ་ནི་རྒྱ་གར་ལ་རྒྱལ་པོ་མང་པོ་ཡོད་པའི་ནང་ཡབ་རྒྱལ་པོ་ཟས་གཙང་གི་རིགས་པོ་ཁེ་དེ་ན་ཤཱཀྱའི་རིགས་ཟེར་ནོག། སོང་པ་སང་ན་འོ་ད་འོ་དེ་ཚང་མ་ལ་ང་ཏང་དྲི་བ་མཛད་དེ་ཅིག་ང་ཏང་སློབ་སྦྱོང་མཛད་དེ་རང་ནང་རང་ཧ་ལེ་མདོར་བསྡུ་ན་ང་ཏང་ད་ཅིག་མི་ལ་ཟེར་ཅེས་ཤེས་ཅིག་པོ་མ་ཡིན་ག་ན་རང་ནང་རང་མཁྱེན་ཏེ་ད་དེ་མཁྱེན་ཏེ་སྟིང་ན་འོ་ད་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཧ་ལེ་མི་ཡུལ་འཇིག་རྟེན་འདི་ཀ་ཨི་ཙམ་ཞིག་སྐྱོད་དེ་ན་དཔེར་ན་ང་ཏང་ཙོགས་ཤིག་ཡིན་ན་ད་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཡུམ་སྒྱུ་མ་ལྷ་མཛེས་ལ་འཁྲུངས་པ་མཛད་ཙ་ན། ཨི་ན་ཟུག་ང་ཏང་ད་ཡོངས་གྲགས་ཀྱི་ང་ཏང་དེ་ནི་ཕྲུ་གུ་ཆུང་ངུན་ཅིག་སྐྱེ་མཁན་ཅིག་ཙོགས་ཤིག་མེན་ནི་མི་སྤྱི་ཡོངས་ལ་ཅང་མཐོང་བ་མེད་ཀྱག། ཧ་ལེ་རྒྱལ་པོ་ཞིག་ག་སྲས་ཤིག་འཁྲུངས་མཁན་ཅིག་ཙོགས་ཤིག་མ་གཏོགས་ཡང་ཅང་མཐོང་བ་མེད་ཀྱག། ད་ང་ཏང་དག་ས་གཟིགས་པ་ང་ལ་གཟིགས་ཤེས་པོ་ང་ཏང་རྒྱུས་ཆེན་པོ་ཅིག་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་མི་ཡུལ་འཇིག་རྟེན་འདི་ཀ་མ་སྐྱོད་ད་སང་སྔན་ལ་ནི་ག་རུ་བཞུགས་འདུག། ཧ་ལེ་ཅི་ཟེར་ཏེ་བཞུགས་འདུག། འོ་སོང་པ་སང་ན་མི་ཡུལ་འཇིག་རྟེན་འདི་ཀ་སྐྱོད་ཅེས་སི་ཁོང་ང་དུས་དང་དེ་ཚང་མ་ག་ཟུག་ཞིག་མཁྱེན་ཀྱག་ཟེར་པ་ཅིག་ཁོང་མི་ཡུལ་འཇིག་རྟེན་འདི་ཀ་མ་སྐྱོད་ད་སང་སྔན་ལ་ག་ཁེ་དེ་ན་བདེན་པའི་མངོན་པར་རྫོགས་པ་སངས་རྒྱས་ཀ་ནང་འགྲོ་བའི་དོན་ལ་ག་ཁེ་དེ་ན་ད་ཚོགས་བསོད་ནམས་བསགས་པའི་སྒྲུབ་གྲྭ་ཙོགས་པོ་ཁེ་དེ་ན་ སྔན་ལ་སྨིན་ཚར་མཁན་པོ་ཁེ་དེ་ན་ང་ཏང་དེ་ན་རྒྱུས་ཆེན་པོ་ལེ། ད་ང་ཏང་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ལུགས་ལ་མང་ཆེ་འོ་དེ་ཀུན་ཁས་ལེན་མཛད་ད་ནོག། སོང་པ་སང་ན་ང་ཏང་མཛད་པ་12ཟེར་ར་མིན་ནོག་ལེ། མཛད་པ་12ཟེར་པོ་ཅིག་འོ་ད་ང་ཏང་དག་ས་མི་ཡུལ་འཇིག་རྟེན་འདི་ཀ་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་སྐྱོད་ཙ་ན་ད་ཨི་ན་ཟུག་གི་ང་ཏང་སངས་རྒྱས་1000 ཧ་ལེ་བསྐལ་པ་གྲངས་སངས་རྒྱས་1000གིས་ག་ཁེ་དེ་ན་བསྐལ་པ་བཟང་པོ་འདི་ཀ་སངས་རྒྱས་1000སྐྱོད་དེ་ཅིག་ སངས་རྒྱས་1000གི་མཛད་པ་འཕྲིན་ལས་བསྐྱངས་ཅིག་སྐྱོད་དེ་ཡིན་ན་ཡང་ག་རྩོད་ལྡན་ཚེ་ལོ་100པའི་དུས་ཚོད་ལ་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་མཉམ་མེད་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པ་ཁོང་དེ་རྩོད་ལྡན་ཚེ་ལོ་100པའི་ཞིང་པོ་བསྡམས་ཏེ་རྩོད་ལྡན་ཚེ་ལོ་100པའི་དེ་ནི་དུས་ཚོད་པོ་ཁོང་བསྡམས་མཛད་དེ་འོ་དེ་སྐྱོད་དེ་པ་སང་ན་ད་དེ་ཀ་ན་ང་ཏང་ག་ཁེ་དེ་ན་མི་ཡུལ་འཇིག་རྟེན་འདི་ཀ་སངས་རྒྱས་1000ངི་ནང་ 999 རང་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 ཡང་ཞིང་གཞན་དང་གཞན་ཡང་གཞན་དང་གཞན་ཡང་མང་པོ་བསྡམས་མཛད་ཀྱག། སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་མཉམ་མེད་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པ་རྩོད་ལྡན་ཚེ་ལོ་100པའི་དུས་ཚོད་པོ་བསྡམས་མཛད་ཀྱག། ད་དེ་ན་ཡང་ང་ཏང་དག་ས་སྟོན་པ་མཉམ་མེད་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པ་ལ་རྣམ་འདྲེན་བཞི་པ་ཞུ་བ་མིན་བ། མདང་ནོ་མོ་ལེ་སི་ཀ་ན་ཁོང་དྲི་བའང་མཛད་དེ་རག། དེ་ན་རྣམ་འདྲེན་བཞི་པ་ཞུ་བ་ཅིག་སངས་རྒྱས་1000ཅིག་ང་ཏང་བསྐལ་པ་བཟང་པོ་འདི་ཀ་སྐྱོད་དེ་པ་སང་ན་སངས་རྒྱས་1000ཅིག་ཡིན་ན་ག་འཁོར་བ་འཇིག་གསེར་ཐུབ་འོད་སྲུང་ཟེར་མཁན་པོ་འདས་པའི་སངས་རྒྱས་ང་ཏང་གསུམ་རྩི་ཡ་ནོག། མཉམ་མེད་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པ་ཁེ་དེ་ན་ང་ཏང་སངས་རྒྱས་བཞི་པ་བོ་ནོག། རྣམ་འདྲེན་བཞི་པ་ཞུ་ནོག། ང་ཏང་རྒྱལ་བ་བྱམས་པ་མགོན་པོ་ཁེ་དེ་ན་རྣམ་འདྲེན་ལྔ་པ་ཞུ་ནོག། ཧ་ལེ་རྣམ་འདྲེན་ལྔ་པ་སོང་པ་སང་ན་ད་འདི་སྟིང་མ་མ་འོངས་པའི་སངས་རྒྱས་ང་ཏང་རྒྱལ་བ་བྱམས་པ་མགོན་པོ་ད་འདས་པའི་སངས་རྒྱས་ག་ང་ཏང་ག་ཁེ་དེ་ན་སངས་རྒྱས་འོད་སྲུང་ཞུ་བ་མེད་ད་ལེ། འོ་དོ་ནོ་སོང་པ་སང་ན་སངས་རྒྱས་1000ངི་ནང་དག་ས་ཁེ་དེ་ན་སངས་རྒྱས་བཞི་པའོ། ད་ང་ཏང་དག་དང་དེ་རིང་དུས་ཚོད་པོ་ཁེ་དེ་ན་རྣམ་འདྲེན་བཞི་པའི་དུས་ཚོད་ཡིན་པ་སང་ན་མཉམ་མེད་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པས་ག་མཛད་པ་འཕྲིན་ལས་ཆོས་འཁོར་དེ་ཚང་མ་བསྐྱངས་ཅེས་ནང་འོ་ད་སངས་རྒྱས་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པས་གདུལ་བྱ་འདུལ་བའི་དུས་ཡིན་པ་སང་ན་འོ་དེ་ན་ཞུས་ཏེ་ནོ། འོ་སོང་པ་སང་ན་ད་དེ་ཀ་ན་ང་ཏང་ཅི་རྒྱུས་ཆ་ནོག་ཟེར་ན་ང་ཏང་ངེད་ཅག་ཚང་མ་དེ་ཡག་ང་ཟེར་སྔ་ལང་ཙ་པིག་ཙ་པིག་ཞུས་པིན། ང་ཏང་མདོ་སྡེ་སྐལ་བཟང་ཟེར་མཁན་ནི་ཕྱག་དཔེ་ཞིག་ཡོང་བ་མིན་བ་ལེ། ང་ཏང་གྲོང་པ་མང་པོའི་ནང་ཡོད་དེ་ནོ། འོ་མདོ་སྡེ་སྐལ་བཟང་པོ་ཁེ་དེ་ན་སྐལ་བཟང་སངས་རྒྱས་1000གི་མཛད་པ་རྣམ་ཐར་པོ་ཁེ་དེ་ན་དེ་ནང་རེ་རེ་ནང་རེ་རེ་བཅོས་ཏེ་ཡོད་དེ་ནོ་ད། དཔེར་ན་ང་ཏང་མགོའི་ཀ་ན་དང་པོ་གཉིས་པ་གསུམ་པ་བཞི་པའི་ཀ་ན་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པས་རིགས་ག་ཟུག་ཞིག་ག་འཁྲུངས་ཏེ་ཡིན། རུས་ག་ཟུག་ཞིག་ག་འཁྲུངས་ཏེ་ཡིན། འཁོར་ག་ཙམ་ཞིག་སྐྱོད་དེད། བསྟན་པའོ་ཁེ་དེ་ན་ལོ་ཙམ་གྱི་བར་དུ་གནས་སེད། སྐུ་ལ་འོད་ཙམ་ཞིག་ཡོད། ཡབ་དང་རིགས་དང་རུས་དང་ཡུམ་དང་དེ་ཚང་མ་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ཟེར་མཁན་པོ་ཁེ་དེ་ན་རེ་རེ་ནང་རེ་རེ་བདེ་མོ་བཅོས་ཏེ་མོལ་ཏེ་དེ་ནོ་བ་ལེ། ད་དེ་ཙོགས་ལ་སངས་རྒྱས་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པ་ད་ཁོ་རང་གསུང་མཁན་པོ་ཁོ་རང་སོང་པ་སང་ན་གསུངས། ད་ཡོང་ཅེས་བྱས་ནས་སངས་རྒྱས་ག་ཁེ་དེ་ན་ང་ཏང་1000གཅིག་ཡིན་ན་ད་བཞི་ཕུད་པ་སང་ན་ད་རུང་996པོ་བཟོ་སྟེ་སྐྱོད་ཅེས་ཡིན་པ་སང་ན་འོ་ད་དེ་ཚང་མའི་ཡབ་ཀྱི་མཚན་ཡུམ་གྱི་མཚན་བསྟན་པ་ལོ་ཙམ་གྱི་བར་དུ་གནས་སེད། སྐུ་ལ་འོད་ཙམ་ཞིག་ཡོད། འོ་དེ་ཚང་མ་ཁེ་དེ་ན་རེ་རེ་ནང་རེ་རེ་དེ་ནི་བདེ་མོ་བཅོས་ཏེ་དེ་ནི་ག་ང་ཏང་མདོ་སྡེ་སྐལ་བཟང་ན་གསུང་བ་མཛད་དེ་དེ་ནོ། འོ་ད་གལ་ཏེ་ངེད་ཅག་ཕྱག་དཔེ་སིལ་ལ་མཛད་མཁན་ཡང་མདོ་སྡེ་སྐལ་བཟང་སིལ་ལ་མཛད་མཁན་ཀ་ན་མཛད་མཁན་ཡོད་ན་འོ་དེ་ཀ་ན་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་ང་དང་བསམ་བློ་བཏང་ཅིག་ཡི་གུ་ལ་བརྟག་དཔྱད་ཅོ་ཅིག་གཟིགས་ས་ཙ་དང་དེ་ཀ་ན་ང་དང་དེ་ཚང་མའི་སྐོར་པོ་ཁེ་དེ་ན་བདེ་མོ་ཅོས་ཏེ་མཁྱེན་ཅེས་ཡོད་དེ་ནོག་ འོ་སོང་པ་སང་ན་ད་དེ་རིང་ཀ་ན་ད་ང་དང་མང་པོ་ཞིག་ཆ་རག་སོང་པ་སང་ན་ད་ང་དང་ག་ལྷ་ལ་བབས་པའི་མཛད་པ་མདོར་བསྡུ་ན་དགའ་ལྡན་ལྷ་ན་འཕོ་བའི་མཛད་པ་ཟེར་མཁན་པོ་ཞུས་ཏེ་ཚུལ་ཞུས་པའི་ཚུལ་ཅོས་ཏེ་ནོག་ད་དེ་ན་མང་པོ་ནི་ང་རང་ཞུ་ཤེས་ས་མི་འདུག་མདོར་བསྡུས་མདོར་བསྡུས་ཀྱི་ཚུལ་དུ་དཔལ་མགོན་འཕགས་པ་ཀླུ་སྒྲུབ་ཀྱིས་མཛད་པའི་ ཐབས་མཁས་ཐུགས་རྗེ་མའི་རྩ་བའོ་ལ་དེ་ནེ་ད་ཅིག་གི་འགྲེལ་བཤད་ན་མ་སོང་ན་མདོར་བསྡུས་ཅོས་ཏེ་ཞུས་པའི་ཚུལ་དུ་དེ་རིང་ང་དང་དེ་ནེ་ལྷ་ལ་དགའ་ལྡན་ལྷ་ན་འཕོ་བའི་མཛད་པའི་སྐོར་ལ་ཞུས་ཏེ་ནོག་སོང་པ་སང་ན་ངེད་ཅག་གསན་མཁན་ག་བགྲོ་གླེང་ཚོགས་པ་དང་པོ་གཉིས་པ་གསུམ་པ་ཚང་ཀའི་ནང་བཞུགས་མཁན་ནི་ཚོགས་མི་ལྷན་རྒྱས་སིས་དུས་ཁེ་དེ་ན་དོ་སྣང་ཆེན་མོ་མཛད་དེ་ཉན་ཏེ་རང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 ་སློབ་སྦྱོང་མཛད་ཟེར་ཏེ་ཞུ་ཅེས་ཡིན། ཚང་མ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཇུ་ལེ།